ओ थारी जीजे के, फांसो घुस गो कुलदीप, रुक जा रे कुलदीप। फांसो घुस गो पाँव में। और आओ उबाने पग। आ जा रहे हो मैं तो। हट जा, हट जा, हट जा, हट जा, हट जा, हट जा। कई, मुंडा फेंक दूँ? हाओ भैया साहब। सुनो, मैं तम दोई के जाबी सोइन काटने पहुंचो है नी, और ढंग से काम करया करो। बहुत शिकायत आ री तम दोई की कि तम ढंग से काम नी करो वहाँ। अरे विशाल भैया, मैं तो सही साट काम करूँ, पर यो गधा प्रसाद है नी, जेका कुआ पे जाए नी, वही उल्टा उल्टा काम करे। अरे गधा प्रसाद, थारी बहुत शिकायत आ रही है। मैं थारे दूसरा घर सोइन काटने पहुँचाऊँ, तो वहाँ उल्टा उल्टा काम करे। आज से तो सोइन काटने नी पहुँचाऊँ मैं। अरे नी नी भैया साहब, आजकल उल्टा काम नहीं करूंगा मैं। अरे भैया साहब, तम इना गधा प्रसाद के भले कितने ही समझा दो, यो है नी जब भी उल्टा उल्टा काम करेगो। काल मैंने इके बहुत समझायो, पर यो नहीं समझियो। अच्छा, सुन रे गधा प्रसाद, उल्टा काम नठू मत करजे, और जो घर धणी किया नी, वही काम करजे बस। हाँ भैया साहब। हाँ। अरे विशाल भैया, मैंने तुम्हारो गांव में बहुत नाम सुनियो यार, तुम तोर कटवाने के लिए मजदूरों का ठेका लो है नी, म्हारे 3-4 चइये यार। अच्छा। 3-4 चइये? तो यार 3-4 तो नहीं है, ये दो ही मजदूर है माकन। अच्छा, बस दो ही हैगा? तो फिर इसको इनके दो ही को पहुंचा दो। आधी तोर तो कट गई और आधी भेली भी हो गई, थोड़ी बहुत बची, दो ही कर देगा जाके। देखो सुनो, गांव में मजदूर मिल नहीं रहा है, 1000 रुपए एक मजदूर का लूंगा मैं। कई, एक मजदूर का 1000 रुपया? अरे यार विशाल भाई, तो बहुत ज्यादा हो जाएगा यार, थोड़ा बहुत कम कर लो यार। देखो सुनो, गांव में मजदूर मिल नहीं रहा है, 1000 रुपया देना होय तो मजदूर ले जाओ, नी तो रस्तो नापो। अरे नी नी, सोयाबीन तो कटवानी और ओके भेली भी करवानी, नी तो फिर भी पानी आ जाएगो। चलो दे दूं मैं एक-एक हजार रुपए मैं। अच्छा, हाँ तो लाओ दो एक-एक हजार रुपया दोई का, जदी जाएगा ई तमा खेत में सोयन काटने। अच्छा, 2000 रुपए दूं? ये लो, आज ही लेके आयो बैंक से छुड़वा के, मैं दिहाड़कों के देने सारू। चलो ठीक है, ये तो हैगा 2000 रुपया, पण सुनो, जो हमारो गधा प्रसाद है नी, यो उल्टा काम बहुत करे। एके है नी, बता बता के काम करवाजो, यो तो सही साट काम करे। अच्छा, उल्टा उल्टा काम करे यो गधा प्रसाद। तम टेंशन को लो, मैं सब काम करा लूँ। तम तो एके बस मा गेले पहुंचा दो। चलो ठीक है, लो जाओ, तुम्हारा पैसा राते दूंगा, आओगे जरे। चलो चलो चलो, तोर काटेंगे। चल जा रे। ले जाए के ले। आराम से जाए, पटक मत दीजे। चल तू भी जा। अरे गधा प्रसाद, ते कमर पे हाथ रखो बे, वो रस्सी उठा तू म्हारे। ले चल उठा। अरे दूर हट। अरे पोटली उठाने की थी गधा प्रसाद, मारे मत उठा तू। चल पोटली उठा। अरे तो भैया साहब, तम असी को नी, तमारे नी उठानो, पोट उठानी है। रुक जा, रुक जा, नीचे रख ओके, तू ई नंगा। अरे गधा प्रसाद, थारे इनी पोटली को उठाने की मैंने। चल इने उठा। अरे तो भैया साहब, या को नी कि या पोटली तोकनी है, मारे कई मालूम। ले जाए उठा के। विशाल भाई ने सही की थी कि जो है नी उल्टा उल्टा काम करे। येको नाम गधा प्रसाद सही रखियो है। अबे ई है नी, जैसे कि है नी, ऐसे काम करूँगा मैं। अरे कना केने दताल भी रस्ता में ही पटक दी। अरे गधा प्रसाद, या दताल हटा दीजे तो रस्ता में से। भैया जी, कां रखूं इनी दताल के? मा माथा पे रख दे। अच्छा, माथा रखनी है? ओ, मारे कई, रख दूंगा। नो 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 नो। लो भैया जी, रख दी तुम्हारा माथा दताल मैंने। अरे हटा रे एके। अरे गधा प्रसाद, म्हारा केने को मतलब यूं थो कि वा रस्ता में रखी थी, तो मैं उनंग से आ रहे थो, तो मैं उलझ जातो मैं, तो थार से यूं के रहे थो कि मैं एक साइड रख दे ओके। तो एक साइड कां रखूं, तम बताओ नी म्हारे। अरे गधा प्रसाद, मैं तो थारा मारे परेशान हो गो। ला म्हारे दे दताल, तू तो थारी पल्ली छोड़ और चल मां। अरे गधा प्रसाद, खा खा के पाड़ो हो गो, कहीं म्हारा ऊपर गिरेगो, कहीं म्हारा ऊपर गिर जाएगो तो म्हारो तो यहीं जान हिट जाएगो। चल सीधा। अरे भैया साहब, यो गधा प्रसाद तो म्हारे फिर से परेशान करने लग गो। अच्छा, ले चला, ले चलिए, मैं करूँ इसे बात। अरे गधा प्रसाद, वहाँ कई नाचे, चल पोटली लेके जा, चल इने। नाचने के दो बस। भाई, यहीं रुक जा, यहीं। लाओ रस्सी दे उन्हें से। रस्सी। ले चल, लीजे तोक के। कई नहीं, पन्नी गेल लग जाएगा, देखे जाए नहीं मारे। तुम कम दिमाग को है। ओ थारी जीजे के, फांसो घुस गो कुलदीप, रुक जा रे कुलदीप। फांसो घुस गो पाँव में। और आओ उबाने पग। आ जा रहे हो मैं तो। अरे रे रे रे। अरे पूरा फांसो घुस रे पाँव में तो। रे रे रे। पूरा फांसो घुस रे पाँव में तो। रे रे रे। हट जा, हट जा, हट जा। अरे थारी गधा प्रसाद की, मारा ऊपर पोटली फेंक दी, कई आंधो हो गो कई? ओरी दीदी, मारी तो कमर तोड़ दी। तूने मारा ऊपर पोटली काय तर फेंकी, पहला बता। अरे भैया साहब, मारा पाँव में घुस गो फांसो, तो मैं लंगड़े लंगड़े आ रहे थो, तमसे की हट जाओ, तम नहीं हटिया, तमा ऊपर मैंने पोटली फेंक दी, तुम्हारे लगी तो नहीं, नहीं? अरे नहीं लगी, तू थारी पोटली खाली कर और चल। ओ रे थारी गधा प्रसाद, पूरी पोटली के खाली करना में पड़ गो। कर जल्दी खाली। मारा ऊपर ही फेंक दे। अरे थारो कई होएगो रे गधा प्रसाद, थोड़ा जल्दी जल्दी चल। अरे भैया साहब, इना गधा प्रसाद ने मारा ऊपर पोटली फेंक दी। क्यों रे हनी गधा प्रसाद? ले चल तू पोटली ले चल या। चल मैं देखूंगा। चल वहां गया। चल मैं देखूंगा थारे। तूने वहां कहीं जाके सोयाबीन तो नहीं फैलाई। उल्टा उल्टा काम करने के दो बस। चलो, सोयाबीन तो नहीं फैलाई तुमने, बढ़िया है। फिर देख, तू एक काम कर, इन सोयाबीन के ऊपर चढ़ जा और एके मचा दे, जैसे मशीन वाला का सुन ले, सोयाबीन ज्यादा है। हाँ, हाँ। चढ़ जा ऊपर, जब तक मैं हड़म वालों से बात कर लूँ। गधा प्रसाद, तू एक चरू पानी भर दे मारे। हाओ। हेलो, हाँ भैया साहब, आओ नी, तम कब तक आओ? तमने 5 बजे बोले थे यार, और अबे 5:30 बज गया। कई? भैया जी, पानी। अरे, तो थोड़ा रुक जा यार। कई? 8 बजे तक आओ? अरे, 8 बजे तक वहां सब मजदूरों भग जाएगा यार। भैया जी, इना पानी को कई करूं? कई करूं? तो एक काम कर, मा मुंडा फेंक दे एके। हाँ, तम कई के रे थे यार, बोलो अबे। कई? मुंडा फेंक दूँ? हाओ भैया साहब। ओ रे थारी की रे, भैया जी का मुंडा पे पानी फेंक दियो। लगे आज तो गयो यो गधा प्रसाद, आज तो एको पून सुजा देगा मार मार के। ओ रे थारा गधा प्रसाद, तूने मा मोबाइल गीलो कर दियो। अब करो वो, अब करो वो, बता, करो वो बे। गुंडी साहब को पानी।